No mo ne va nyôr hen. U nyôr ne mo la u kin. Ei, di ka ne ga di. Hey, this is not that. Ei, yô ga. See here, me put it. Ei, ei, ei. Whatever, guy. Ofi ga. Ah! Ah! Ka hen la ga. Nyian shi a tim u, u soo dya yum. Kumashe. Kumashe. Kumashe va. Ye ka Star. Sha gba tashi. Star ka bia i vesen. Star, ka gari cii, ka lu bia cha cha cii cii. Amo ka we se mbagenev mba se me yungu ne die. Amo ko amo me se kari. Abine ma. Abine ma. Go ga. Daga mo ôr kwagh. Mba ve kav zwa Nasara ve kaa er, agbenger a abaacaa a lu sha ikpela u nenge i Star la, nga tile sha ityôkyaa, nga pasen ye, ka sit together and rejoice. Sit together and rejoice. Star la. Kwagh la ka kwagh. Sit together and rejoice. Sit together and rejoice. Akuma logo. Ungwa. Ya pelo la. U fa ga ze. De na wo me ma kwani tse. U fa kyaa kwagh la lu ga. Wa ken ga. Ha ka ko kwagh la. Awa. Akanga. Ba akanga. Nahan. Akuma logo ma. Ungwa. Owo o henen ga. A da zuam sha kwagh. Ka imbia ko tivi ka a ina. De kam tem nyôngo. Yamba gbera fa fa iwa i varen. Ve mi nyian u hen kwagh yô. Ka u nyi? Ka u nyi u wam? Mo mo. Ka ve pelu je la. Ve ka Star. Wonderful. Star, Enzo. Why? Medium. Gbere kwagh gbere ne ka. Onje ama ugeda. M fa, m fa, a tser u ese a. U wa shin ta. Toki e wa ile we to hundu. Ayôô la yôô u tôô ihôôn gou ga, ayôôso. M fa iti u ve yôôso yô, u a tser u shin ta. Shima u shi tindi kwagh. Ka u shi mu wa yum. Ato gbong. Tsô tsô. U bo u nan ga. Hey. Ian kpa ka m lu a mi ga. Ka va la lu men iyol ne ya. U ne ga ga, ka u nôngo ve. U lu a kwase wam ga. Fa di shi we sisi due keng. M vande ôron kwagh ne. Nyôr ki yongo no mo mo due ga. Shima na ma ka u shima. Vande ôron kwagh ne. Nomsoor ke ka ku ne ngi kro fa ku za ha me ke tai. Ka u ve ki yo wa sun kwase na ga ga wo so. Ato gbong, mo de tôô mo. Taren sha ior mbagenev mba ve kase ve. So kase ve gara ga o. So kwase wam u nyôr yô, na eren ne. Shima nyôr ior la shi, shi ba duan. Na er u fe we tiav ga yôôso nahan ga, u ker u zua a fu. Ka mo ga. Avina. De ma di wala ga. Ka i kper life, i mzu won mhôônom hen nôô, i lu zan u ior ku tseegh. Kpa ka mo ne ga, mi la u ma tiki a shi m te u ga, u ôr kwagh wam, ka generous. U ôr kwagh wou generous. Ka u nyi? Ka general je so u ôr u la. Ye generous. Kai. Ka general ye, ye generous ye. Ko ye generous, general. Oh. Mama biako. Nanga. Ka zege yuan. Or u nan fa takerada ga yô. U ôr bo. Gbe u ityough ken ikev mba tsen, gbe ken kwagh u ga. Ka we, Mr. January. A nyi a ki do ya u ôr yô? U ma kwagh nyian zan zan u kôr a hue ve. Aluer ka vine ma u fe u tsember a we bo, er ka bo iyol na la yô ga. Gba di kita her je ga. A nyi a kide yô, saa u je. Kumashe. Kumashe. Kumashe va. Kumashe. Va nam Star, a kpe ha, ma. U kaa me nyi? Mo va na we kpe ha. A kpe nyi? A kpe Star ha. Va nam Star ha ma. Star, a kwagh yilan ken myer ga. Star ka bia. Star ka bia i vesen ken bia cii cii. Va nam Star wa ma. That's a chi ne. Rejoice. Chi ne, chi ne. U nenge bia ne i kar ker ga. Za fese. Ma ngi kper Life. Mam lu ma. Wa shenge. Da va a bia m tindi u ya. Va nam Star fele fele ma. Lu ôr mo ko Life. Yem va na Life. Look at. Kwagh u shi ngom a ne ve m dugh vule ga je ne. Tuzi ka nyi? Tuzi a di ngôôr. Te tare, te tare, te tare. Ka kwagh ga. Kôngo i tare. Ka kwagh ga. Gba wan ne mo ko tsô. Nenge ga, a yuwe iyol la. We iyol. Nenge, wan un iko ga. Ungwa ga. Shi ma nôngo se yem. Nôngo se yem. Nta ka m ngôôr ga. Za me yile fere. Ndi mo tsoki. Ngi de ne mi er m ne nana. Nyômtseegh. M er mo wa we pue nahan. Or kom se tse yem. Ka kwagh ga. Or kom se yem. Or kom se yem. Nenge kunya kwagh. Ki vea che, yende ve ma, nenge ya chuma. A be be. Ka kwe tuma hen lu ôron. Yô mba yamen ukaton mba bia. U ngu ôron ku wan kpe Life. You moron. Nonsense. Ka we, a ne yo. Wu goma ye sha luam. Be u ovo. U ovo. Ma me sha gba heta yo yono. E kwagh nenge ke, fa yo bia ke shaba o. Kuma she. Kuma she. Ma ko sine ka ye mana. U gele ne tire. Sur ishima ye. Sur mo. Yes, sir. Va, va, va. Mo soo ma wa di yo, mo ma nyo ve. Ka nena? I de so tire hen ken u kishi. Ka shami. Sur ishima, mama. Mega. Ka ukaton mba Trophy ume u lu a mi ken iyou ga la? Me fatyô u fan ga, saa me da check ve, me fa me ôr u vi. U da ôr fa ga? Een, me da check ga, me fa ga. Nahan ma de ngôôr ga. Yem fese, da check fa ukaton mba Trophy mba ve shi a mi mbara la. De ye vese va ôron, man tsô eren kwagh sha kwagh la wan. Ka shami. Tese u yô. Come on. A de baba yo na. Tese u kwagh ne kwagh, una fa, una fa bia u le mruga. U mane zege, mane zege. Ai. Kumo to tuma yo kwagh, pe mu yo. U pa sha ga, yo so. Mo sha gba u, ka nyi je? Bi mo ôron tumor la me, pe mo m tuma lu vihin kohol. Ka iyôôso. Sha vo u li dan. A de ye, wan u ngôm kaa u. U kaa wer nyi? Er wo lu a ikobo i yamen tashi ga yô. Ka nyi u sôr u nô? Ogo. Ogo. Sha kwagh ya, u soo kwase ya won Ogo. Ase Ogo, kwase wa ka sivir na Ogo. Alo ongo kwase u. U lu nan doo mo iyol ma yere. Cii tsema tsema. Kwase wam nahan ma. Aluer u soo nan ga yô. U nengen kwase la. A doo ashe nahan kape inja kpaa. A doo vindi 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 je la. Nenge, iyange m er kwase la je. Ungwa ga, Ogo. Iyange m er, m nengen u shi. Yeren we kwagh wam ga nan? Ogo. Ya kwagh wam we ityô. To, ka we sôndo. Ka na u nenge ka nahan ve mbuon u makeranta. Aluer me yem yô, a lu ye. Lu inja la ga, ma puto wam u makeranta kpa. Inja la na wam u makeranta kpa. Ka nyom ne una bee degree na ye. U ngu tan ya, sha mso ma. U ngu a mbayev ken makeranta ume? Ka mbayev ume u we ken makeranta? Shi a hii gen ve. A yôôso ken gen je shi u hii la. Bo ôron kwagh u mbayev mba u nan wa ken makeranta heen? I tuma hen, ka ikobo i vihin, mba yem ken tashi. M ôron kwagh u mbayev mba lu ken makeranta je la nena? Zua sha kwagh, ku zua a kwagh lu heen? A de yongo, kpa cire ve pine ne kwagh ya. Kwagh va zua ne shinii ka ngin tse. Hana mini? Wan la zua ma bimo ne? Me va i gere. Ka or nan zua kwagh u nan soo, zua sha kwagh u nan soo la ye. U ngu tan ya hen. Ka mbayev ume u we ken makeranta? U ngu yôôn u sha lu tesen we hanmô u nan fa. Ka ne tseegh m ôron kwagh ne me ungwa ga. Imia ya gba won. Hanma or nan lu hen cii nan lu mban msôrom. Nana ver dedoo. Nan fa mkposo wam, ve u dasan mba ior mba. Ve tema sha sôrom a ma. Ve sha gba, ke ba. Yan a nyam, ka se ve ya tue ke ya. Fa ne or a tema hen di yila we ya yôôso ne. Mba ya mo nyi? Mba kasev man mba nomso. M wa ve ken makeranta ca ca ngu kimi. Kôta. Dum er yôôso u nenge se. Hu u ma kô. U ma yôôso. Ve mi ngu wan kô ne sha a too yô. Ngwa cica. Shi ngu nenge ne a dan yere ne. Yô, va gusa asema ken ka yô, mbase tiba va ve go. Ana tse. Ve mbe wan bia ne mo si ya. Na mo ka mbe yam si yenge. Una fa iwase ne makeranta ga inja ngi tuma ave na. Ava nga ve gusa. Ai, nana go ba fa kwa chunga mo si yem. So uno we tuma hebe. Ma munde. La me si yem. Cha o lida. Kile mane bia ma. Kimine mba e makeranta. Legi, legi. Kile bia le pa. Ka bo na nyara yele. Ka pe kon shida la. O ko shida. Hige no. Bo na nyara yele. Kile bia le pa. Suru shi ma. Baba na tashi ma. Na tashi ma. Oko. Ne mama la. Nenge u kya we to na. Ona. Ko, kwen ko puna ti wa me nenge, nenge ga. Na ya tire ga hide jime u kalon, hide jime sisa. Oko. Siza hera pa fule ga na u si yem sida nyo se be. Oko, hide sisa, kongo ko se ko se la ta kyange yo. Hide sisa. To. Mama, mama, de tsughul jam i kwagh jam i me ti u va. Tsughul jam i. Ai, mama, ku ngô hana? Ngô i lo iwuhe ka mtuhwan. Iwuhe ka mtuhwan, mama, ti ya u la doo tsô. Iwuhe ka mtuhwan, mi ôron inja kwagh kpo. Mama, ti ya u la doo kpo kpo, i ôron kwagh ken doo ne nga u na u ye. U bo la ne nga, u lu ne nga, mama, ma, ana u zan ve, u do keren wan ye we nana. Wasu ja kama ko be kere na mo lu ye. Kama kwale sha biashara. Kwale sha ge. Mama, u fatyô u keren wan ye we nana. Wasu kya bitônga ye. Ka sha mbanje kpa. Ka lu kwagh je. Kan son kwamba kasev kpa. Mama, m lumun a kwaghôron wou la kpa shi m lumun a mi ga, kpa en ga. Ungwa ga? Ka cii mba ye ga. Ka mimi ye woo nahan. Ve mba yange ne taver kwagh keng, ve taver kwagh kwagh. Kpa ka cii ga, ka mbanjia ka mba ya, i tsaha ve ga ne, ve nôngo u lun nahan ye. Mama, man ikyambi u tôô ne, tôô ikyambi u nyôr bo lu tsan la, bo lu due ga. Ikyambi i yua ga ne. Nahan, me ker kwagh me nôô, tile hen, me ker injila gugu me nôô, ungwa ga. Tile hen u gbele gugu we u tôô nahan, me yem me we, ungwa ga. One watchman. Ungwa ga. Nahan. Nôô injila gugu, ungwa ga. Me ker injila gugu, me tôô, yem me tôô, yem me. Ungwa ga. Oko, uma i wa nan ve? Ve hingir toro toro mo nahan, ka we ka se eren toro, u nenge u ngwa kwase shi. Se or una iwasen ken a, ngu i wa nena ve? Ve hingir toro toro nahan. Ve wa nena? Me za kpa wa fere fere msono kare. Ona. Ai, Ona. Oko, Oko, we ya u shi u nenge nyi? Nyen za ka kasua. U de yam kwase wam kwagh ya ga. Hanma kwagh mo u shi inja. Hanma kwagh lu mo u shi sha u na ku na u lu va wa je kpa. Me kwagh cii. Ku da yam kwagh nyian, ve we zan kwagh tsô shi, ke we yem ken hemen. Ai! A taver mo. Ha! Kpa Oko, akaa ase a Tiv ne dia, gema nga mo u ishe ga. Akaa ase a Tiv ne gema nga mo u ishe ga. U za u nenge iyou, kpa ka a taver ishe ga. Alum kpa taver ishe ga. Alogo kpa taver ishe ga. U nenge ga. Nenge, maa nenge er tam a lun ka a nyôr ki igbenda. Mba te ka de lu taan dubu dubu ne kpa kera nyôr ga. Oko, u zere yemen, u yemen ka Lagos a? Oko, Oko. U yemen ka Lagos a? Una nyôr kpa ga. Na me de kan wa ishima kwagh ken a kposo. Oko. Ka hen se lu zan, se nyôr nyôr je. Oh, ka ijiir ne? Or a we kpaa, kwagh u ijiir ne. Or a we ijiir ne, hingir ityato kwa iyol ga. Oko, kpa subila we nyôr nyôr ki ityo kwagh kwagh. We er wambe, a hingir piu, piu, piu. A ma kwagh di de tile atom na. Ibi gasa! Kwase wa kpa. A ôron kwagh u iwen ken ior mban ne. Ne ka icen kpa che lu ôron kwagh u ityough ki ivor ga. A lu sôr a mo u yemen a mo kwagh u mbum. Ngwa. Ya, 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 ya. Okay. Ongo mo. Ega oko we kuna tira. Oko. Aye. Ere na. Wasem fele. Wasem suneza ma. Surum ishima. Wasem. Surum ishima tsô. Surum ishima. Wasem. Wanjana yangu surum ishima je ga. Kwagh iti yam ishima ga. Nafana haraga. Surum ishima. Wasem. Aka ishima tsô, surum ishima. Obo to. Ojo yi ngene ga. Surum ishima. Ojo yi ngene ga. Oko develo. Yi ngene ga. Surum ishima. Wasem. Sema ko tsema ndôhôô ya. Mkene tite ve lanen ga na. Za da va se mi, ko va se mi na. Ishu i ka ha tsa ba yi ba. Je muna u na. Ido ko jo. Saga. Va se zege man tom ha wa. Wa ma. Iru ndôhôô je, a lu kuma i lu sara. Za da va sara. Ha, oko, ka nyi? Surum ishima. Surum ishima, baba. Ko ka nyi? Akira ya ma sha kishi. Ko na gana mi ga. Ma akira ka akira ya sa. Una shi moto, nga shi moto ga. Nga shi mi ka. Man akira ka kira sa ne. Surum ishima. Ba o ko da na wala. Wa na ku ku. Za ba wa. U vesen la mam kunda shula ha tse me tse tsô mo va wen. Ija i na kunyan, i na kunyan, shi a tim u. Usu dya yum, usu dya yum, dya i na kunya, i a timu. Usu dya yum, usu dya yum, dya i na kunya, dya timu. We, you know what? Naka ye. Naka inyo ga. Aye. Ka ke kie je. Mbene kwagh. Ka kwagh, huror. Ai, huror wam Ayôôso. Akôr. U nenge iti you i yer Ayôôso ne. Je iti you i yer Ayôôso ne, i kôr we kôr jighilii. Nenge, ayôôso a nyon lu eren ve mba pe nyen se tema sha ara la. M de ya u hen sha kwagh la gbang ya. M zua a kwagh ker. Ape i lu. Nenge, makeranta u zan u doo kpishi. Or u nan ze makeranta yô, pepe, atetan, aikighe man tugh cii, uma u nan ka u lu kposo a or u nan ze ga yô. Kwagh la wanger we? Nenge, makeranta ka u tese mbayev asev aeren a dedoo. U gema u due a aeren a bo ken a ve sha. Yes. Pe lu je. Makeranta doo, Ayôôso. Ka i kaa er, ka mbayev mba nyian vea lu mbahemenev mba kper ye ga? Ka pe lu je la. Nahan ka makeranta u ve za ne, ve zua a tahav kua u urun, u va hemen se ga zee? Ka pe lu. Kai, huror wam Ayôôso, u nyower a mo kpa a wasem. Akôr, nenge môôr. Mo Ayôôso, m tema hen sule la mer nahan. M fa ka nyi mo i ne ve bume ior la. Sha la yô. Pe lu je. Ior a kpen kenger mo kera ishe ve er mo ngu tunguru. Mo Ayôôso, me fatyô u za hemban her a ijiir i man msôrom sha u zege mbabiav ga, u yan anyam cav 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 ga. Kwagh u lu u vesen ken uma wam ka mbayev mba m mar ne. Ka ve ve lu je ku yam i gbe keke. Ka ityô u mbayev ne msôrom m ma ga. Yam lu bende hen nahan gba ka di wo u uma a de za vijir ga tsô. Pe lu je. Kpa sema kwagh wan ka mbayev. Ka nyi kpa u cian a? M nenge ku won kpa m nenge or ga. Nyian a cie wer. Gosh. How many? Now, back to show. Tupuntu. Kwasha me. Pine ne pine. Mama ne kwase wa. Kpa ye a ne. No mo wo ko wa ma jini a mi di do ye. Yo chi mama wa me ni. Ne. Kamin da wasu igiya wasu kusa. Baby, ban kan o black statue, uzun bu ta kai bu mi. Nahan yô, Mashima, de u keren u. Kwase u ne kav ve iyol, iyol shi kamera kôr ne. Wait, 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 wait. Almost a year. Sha iyol ne na? Ior ka sha tso shin ka Bishima? Nenge, ba er lu kiri tule mo gwa iyol ko mo na. Fabio ka a zenda a vega pa u kpa nyi ve se tsa. Itana kunya, Sasa veyere ya mandule. Kunya, shia timu. Super. One more shot. Ka ve vulu je ku yam i gbekeke. Ka cho uno mba ya. Ne. Nsoro mamanga. Yam lu bende hen nan gba kadi wo uma a de za vijinga. Pe i lu je. Kpa sema kwagh wan ka mbayev. Mbayev mba nyi? Mba nomso man mba kasev. Mba ken makeranta. Cica. Man mba henen ka sha inja ga o. Kimbir. Mo yôôso m tema hen ne. M ngu duma ki or ken agai, nan fatyô u wan mbayev mba kasev ken makeranta ga o. Sha ci u mbayev mba kasev mba di vough er mba nomso. Pe i lu je. Pe i lu vough je. Nenge kwagh. Shighe u yange henen, kwagh u wankwase ya kure hen kicin la, a kar. Shighe la kar o. U ôr vough. Ayôôso inja ne a kwagh la ga. Ka kwagh u mimi jighilii. Nenge. Ashighe kpishi ka mbayev kasev ve duen a mbamaren vev. Shi ve ka ve wase ityô jime cii. Mbayev mba nomso maa ka ve tema ve kenger kenger. Ayôôso, kape i lu vough je la. Je yam iu zenden ve a nomso je. Ka hin je nomso u nan ôr kwagh mo ungwa ne. Sha ci u mbayev kasev gbii mba duen a mbamaren vev. Kpa a buma ior a fe kwagh ne ga yô, ka va lar va za zuan inya cuku ya ga. Ayai. Ka u tema himba man sôron yôôn u katon, u katon, u katon. Ve maa nengera, nengera, nengera. I ka kese a mngerem nahan. Pe i lu je. Ve kende wan ve, ve maa ikyav zende ve lahan ior. Ka mo yô, asu ga o. Nenge. Vamos se zama da bom som. Ajiir u tese va dun. Tese ajiir. Hotel la ye. Hotel la. Mimi, ve er iniongo shin mi. Ka shin mi, mba shin mi kpishi. Ka kiken. Ajiir agen nga kpishi. Zingine ji cho cho la doo. U fa kôr u sha gbenda ga. U san ji nyôr kpa doo ga. Kpa or u henen a ya. Heen ya. No, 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 no. Ye, nja. Mimi na ye. Como na vola ye? Nyi a ka kwase u zege ijiir? Kai! Oh! U kôr wam, man ijende yam, a i va jighjigh u nan o, man ishima i wam kpoo. Ka kwaghbo ga o, ka a wasem sha formula wam. Nenge, ka m zeren u jighjigh mso. M na un peti u, shi m na un pepe susupushu. M bum un sha nyi ityôkyaa cii. Akira a ve. You are a bad guy. Ka bad guy ga o. Ka ta ya cica ga. O we tema sha tebul ya ta na. Mo ni di da ra. Me ya ta. U ngu oti shoga, u ngu bo. Shi da e formula wou la. Formula. Nyi a ka makeranta? U ka principal. Ngu a yan. Official a me? Official local government. Nyi a ka yange ngu a yan la? Papa! Kwash! What's that? What's up, kolo yo yo ga? Akongo a or u or je kpa ka a zua ijiir ga yen. Makeranta ngula ya ngun. Shi been kila ya, shi na un bu. Shi mjir u shi u yen, u due tser tser. A wase bo. U zo fa ha mo ki kyan ya. Mbayev mba nomso, mbagenev ka ve er ice akpôghôr, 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 akpôghôr. Yô, nzinga, nzinga, ka a nza ike. Mbagenev ka ve penti ice, colour u blue, colour u nyian, colour u pupuu. Shi lu wamba abin kuni, u yilan inyaregh, u wamba abin kuni kera to, er ka un kwase nahan. Man nenge, kwagh u hemban vihin ka karen je, kwagh yam fa un ôron. Mba kwagh gba ve sha ian hegen. Mbase mba gande mbase fo kere ve. Sha ityô